पिता, तुंʼदा धन्यवाद साढ़ी मदद करने आस्तै, एह् बुनियादी पर बेहद जरूरी शिक्षा सखाने आस्तै। एह् अहमियत दे बारे च ऐ, साढ़े मूंह कन्नै उन बोलां दी जो अस बोलदे हन, यीशु दे बारे च। आमीन। मन, मूंह, मनोदशा कन्नै रुख। असां सारेआं दा इक मन हुंदा ऐ, पर अस उस कन्नै केह् करदे हन, असल च ओह् अहम हुंदा ऐ। साढ़े मनै च जो हुंदा ऐ, ओही साढ़े मूंहै ते निकलदा ऐ। साढ़े दिलै दी गल्ल मूंहै तो निकलदी ऐ। अस अपनी गल्लां ने अपने की खुश करी सकदे हन जां अपने की हताश करी सकदे हन। अस अपनी गल्लां कन्नै बाकी लोकां की खुश कन्नै अक्सर हताश करी सकदे हन। मैं तुआकी इक सवाल पुच्छना चाह्न्नी आं, कन्नै तुआकी इस बारे च 1 मिनट सोचना ऐ। की अस सचमुच मनदे हन कि साकी सचमुच यकीन ऐ, पर जो प्रभु दे वचने दी ताकत दे बारे सखांदा ऐ? मैं निं मनदी। मैं इंʼदे च बड़ी पढ़ाई कीती ऐ अपने जीवन च, कन्नै पिछले दो सालां च इंʼदी पढ़ाई कीती ऐ, बहुत ज्यादा। मूंहे पर कई कताबां पढ़ियां हन। मैं मूंहे बारे तकरीबन हर नीति हेठ कई लाइनां खिच्चियां हन। मैं उंʼदे सामने रंग-बरंगे सितारे बनाए, तां मिकी लगदा ऐ, मैं पूरी तरह ओह् निं समझी। मिकी लगदा ऐ, मिकी बड़ी जानकारी ऐ। कुछ ज्ञान दियां गल्लां मिलियां मिकी, पर मेरे ख्याल च साकी होर ज्यादा ज्ञान दी लोड़ ऐ बोलां दी ताकत दे बारे च। बाइबल नीति वचन 18:21 च लिखेआ ऐ, "जीभा दे वशे च मौत कन्नै जिंदगी दोनों हुंदे हन।" आओ, इन नीति वचन दा अगला हिस्सा पढ़िए। "जीभा दे वशे च मौत कन्नै जिंदगी दोनों हुंदे हन।" इसी समझो, कन्नै जो उंʼदे ते कम्म कराई सकदा ऐ, ओह् उंʼदा फल भोगेगा। जीवन जां मौत पौंगा। इंʼदा मतलब एह् ऐ कि अस असल च अपने बोल खांदे हन, जां तां मौत खांदे हन, जां जीवन। जीभा वशे मौत कन्नै जीवन दोनों हुंदे हन। मन, मूंह, मनोदशा कन्नै रुख इक दूजे कन्नै जुड़े दे न। साढ़ी मुसीबतां साढ़े मनै ते शुरू हुंदियां हन, उन्हां दा हल बी साढ़े मनै च ही मिलदा ऐ। साकी उइयां सोचना ऐ जियां प्रभु सोचदे हन, कन्नै उइयां बोलना ऐ जियां प्रभु बोलदे हन। प्रभु साईं सोचना, प्रभु साईं बोलना, उंʼदे साईं बर्ताव करना। साढ़ी ज्यादातर बुरी मनोदशा ते मुसीबतां, जिंʼदे बारे अस शनिवारे की गल्ल करगे, ज्यादातर बुरी मनोदशा दी मुसीबतां पैदा हुंदियां न बुरे विचारां कन्नै कन्नै बुरे बोलां तों। मैं तुआकी थोड़ी छूट देंगी भैनो, कन्नै बोलगी कि कई बारी असां दी मनोदशा, भावनात्मक उतार-चढ़ाव दी दो वजह हुंदियां ने। अस दे हार्मोन जां तां गायब हो जांदे जां बहुत वधी जांदे हन। रसायनिक असंतुलन हुंदा ऐ। साकी हर गल्ल आस्तै दोश निं देना माहवारी की। अज्ज कुसै मिकी दस्सेआ जो कोई मेरे कन्नै था, पर मैं भुल्ली गेई कुʼन था। उन्हां आखेआ कि जदूं औरतां बुरा बर्ताव करदियां हन, तां माहवारी दा दोश ऐ, पर आदमी करन तां ओह् पाप। असां वल ऐसा भान्ना हुंदा ऐ जो उंʼदे वल निं हुंदा। साकी उन्हां गल्लां की भान्ने सां इस्तेमाल करना बंद करना चाहिदा ऐ। तुंʼदा धन्नवाद उन तिन्न कमजोर बोलां आस्तै जो उत्थी कुत्थी ते आए हन। मैं बेहतर प्रचार करया करदी जिन्ना तुस समझे करदे। उत्पत्ति 1:1-3 च प्रभु ने अंबर कन्नै धरती रचे, कन्नै धरती बेडौल कन्नै सुनसान पेई गेई थी। मैं निं मनदी कि ओह् प्रभु ने बुरे हाल च बनाई थी, पर पैह्ली कन्नै दूजी आयत दे विच जरूर कुछ होया जिंʼदे बारे उन्हां साकी निं दस्सेआ। इन्हां आयतां च शायद कोई बड़ा पाप जां कोई हिंसा होई होनी। कुछ ज्ञानी मनदे हन कि एह् उदों दी गल्ल ऐ जदों शैताने की सुर्गे ते बाहर कड्ढेआ था, कन्नै उस धरती पर रैहना शुरू कीता, तां जो हुन प्रभु दोबारा आयत 2 च प्रकट होए, जिंʼदे च लिखेआ ऐ, "धरती बेडौल कन्नै सुनसान पेई थी, कन्नै गैहरे पानी पर न्हेरा था, होर प्रभु दी आत्मा पानी पर फिरदी थी।" हुन एह् गल्लां करना छड्डो, हर चीज च मुसीबत हुंदी ऐ। ओह् हो सकदा ऐ इत्थों हाजर कुसै दी जिंद इक वेला था, जदों सब खरा था, कन्नै फिरी तुंʼदे जीवन च शायद कोई पाप होया, निराशा, नाकाम ब्याह, शोषण, सपनेआं दा टुट्टना, कम्म ज्यादा करी के थकना, इहो जिहियां बहुत सारी गल्लां होई सकदियां हन। कन्नै तुआके मसूस हुंदा ऐ कि तुस बुरे हाल च हन, तुस अपने की मुसीबतां कन्नै घेरेआ पांदे हन। यहेजकेल साईं तुआके गलत लगदा ऐ कि तुस मुर्देआं दी सुक्की हड्डियां कन्नै हन। प्रभु आख्या कि रोशनी होए। एह् नहीं आख्या, "किन्नियां मुसीबतां हन, अस इंʼदे तो मुक्ति नहीं पाई सकदे हन। मैं बहुत ज्यादा हताश हां, कियां कि मैं तुआके इन्ना वधिया जीवन दित्ता ऐ।" प्रभु हर मुसीबत वल दिक्खी के आखदे हन, "इत्थू रोशनी होए।" दस्सां, कियां कि रोशनी सदा न्हेरे तो जित्ती जांदी है, जिंदगी सदा मौत तो जित्ती जांदी है। सही बोल सदा तुंʼदे जीवन दे बुरे हालातां पर जित्ती जांदे हन। तुंʼदे मूंह च इक भारी हथियार ऐ। तुस नहीं जानदे ओह् किन्ना ताकतवर ऐ। कोई हैरानी नहीं कि साकी प्रलोभन हुंदा ऐ रोज लगभग 24 घंटे कोई बेवकूफी दी गल्ल करने दा। मैं चाह्न्नी आं कि तुस ध्यान दो अगली बार कि एह् किन्ना मुश्किल हुंदा ऐ, जदों कि तुआकी कोई परेशान करदा होए, कन्नै तुस कोई गल्ल ना करो बेवकूफी आह्ली। साढ़ा कुछ इʼयां दा हाल हुंदा ऐ। बस इʼयां। आमीन। कुसै तरह दा दबाव, अस कुसै की दिखदे हां तां साकी बुराई करने आह्ली गल्ल सुझदी ऐ। अस ओह् आखदे हन, अस भ्यागा उठदे हन तां साकी खरा मसूस नहीं हुंदा। अस आखदे हन, अस भलाई ने बुराई जित्ती लेई। प्रभु दे वचन च किन्नी ताकत है। रोमियो 12:21 च एह् वचन मेरे आस्तै जीवन बदलने आह्ला साबित होया। मेकी यकीन ऐ कि एह् ओह् वचन ऐ जिस प्रभु ने इस्तेमाल कीता मेरे पर किरपा करने आस्तै, ताकि मैं जल्दी उन्हां दी गल्ल मन्नां कन्नै अपने पिता दी देखभाल करां, जिन्हां बचपन च 15 सालां तक मेरा शोषण कीता। जो दिक्खेआ जाए तां उन्हां 200 वारी मेरे कन्नै बलात्कार कीता, कन्नै प्रभु ने मेकी उसी माफ करने आस्तै आखेआ कन्नै देखभाल करने आस्तै आखेआ, जदूं तक ओह् जिंदा रेह्, किʼयां कि उन्हां आखेआ कि अस भलाई ने बुराई जित्ती लेई ऐ। क्या तुंʼदे जीवन च कोई समस्या है? खरा होंगा जे तुस जिन्ना होई सके सारेआं कन्नै खरा बर्ताव करो। कोई मौका ना गुआओ, किʼयां कि इस तरीके ने तुस शताने ते बदला लेई लैंदे हन, हर उस चीज आस्तै जो उंʼदे तुंʼदे कन्नै कीती ऐ। खरा करो, खरा करो, खरा करो, खरा करो सारेआं कन्नै। मेकी एह् प्रभु दे वचने दा सब ते ताकतवर भेद लगदा ऐ कि अस बुराई ते जित्ती जांदे हन भलाई करी के। बाइबल साकी अपने वैरियां आस्तै प्रार्थना करना सखांदी ऐ। जिसलै कोई तुंʼदा दिल दुखाए, सब तों खरा कम्म एह् हुंदा ऐ उन्हां आस्तै प्रार्थना करना, बुराई दे बदले उंʼदा भला करना। डुग्गे पानी च न्हेरा था, प्रभु ने आई के न्हेरे दी गल्ल नेईं कीती, उन्हां आखेआ कि रोशनी होए। किʼयां कि रोशनी न्हेरे ते जित्ती जांदी ऐ, जीवन मौत ते जित्ती जांदा ऐ। प्रभु तुहाड़े मुंहे ते इस्तेमाल करना चांह्दे, पर शतान बी ओही चांह्दा ऐ। तुहाड़ा जीवन बदलने आस्तै, तुहाड़े सुपने सच करने लेई, तुहाड़े मनै दी इच्छा पूरी करने आस्तै, तुहाकी प्रभु इस्तेमाल करने लेई पवित्र आत्मा भाले करदी ऐ कि तुस नंद लेई सको जो तुहाड़े आस्तै यीशु मरे। पर साकी अपना मुंह प्रभु की देना पौंग। तेरे मुंह दा बचाव होया ऐ? प्रभु ने कई साल पैह्ले मेकी पुच्छेआ। मैं सारी दुनिया च प्रचार कन्नै सेवा करनी ऐ, मेरा मतलब, मेकी बचाव दा बड़ा ज्ञान ऐ, क्या मेरे मुंह दा बचाव होंगा? क्या इʼयां मसूस हुंदा ऐ कि तेरा बचाव होया? शायद तुस इतवारे दे सवेरे बचाए होए मसूस हुंदे हन, पर सोमवारे दी सवेर तुंʼदा केह् हाल हुंदा ऐ? अहेजकेल 37 इक मजबूत ध्याय ऐ। खासकर उंʼदी पैह्ली 10 आयतां, मैं जाई के ध्यानै ने पढ़गी। पर अहेजकेल ने दिक्खेआ, कन्नै उसी मुर्दा सुक्की हड्डियां आह्ली घाटी दुस्सी। मेकी बी जीवन च बड़ी-बड़ी बारी एहो जेहा अनुभव होया। कन्नै पक्का, तुस मन्नेआ की होया? लोक मेरे खिलाफ होई गे। जिसलै मैं अपनी डाक्टरी जांच कराई कन्नै मेकी पता लग्गेआ कि मेकी स्तन कैंसर ऐ। मैं बहुत परेशान होई गेई दी, कन्नै मेरे कन्नै एह् बहुत बारी, बहुत बारी, बहुत बारी होया। जिन्हां दी अस मदद करने आं, जिन्हां लेई अस किश करदे हन, जिसलै साकी सब तों ज्यादा लोड़ हुंदी ऐ, ओह् साढ़े खिलाफ होई जांदे हन। एह् सारे सुक्कियां हड्डियां आह्ले हन। कन्नै प्रभु ने पुच्छेआ, "आदमी दे बच्चे, क्या एह् करी सकदी ऐ? क्या तुंʼदे जीवन दे हालात बदली सकदे हन? क्या उसी पाई सकदे ऐ जेह्ड़ा तुस गुआया ऐ? क्या एह् हड्डियां जी सकगियां?" उन्हां चालाकी ने जवाब दित्ता, उन्हां आखेआ कि, "हे प्रभु, सिर्फ तुस एह् जानदे ओ।" बधिया जवाब ऐ। प्रभु ने तुंʼदे हत्थां च ऐ। एह् बहुत बड्डी गल्ल ऐ। सिर्फ तुस जानदे ओ। प्रभु आखेआ, किरपा एह् समझेओ, "इन्हां हड्डियां बारै दस्सो, कन्नै इन्हां हड्डियां तों कहो कि ओ सुक्की हड्डियो, प्रभु दे वचनां की सुनो।" मैं आपूं हड्डियां बनी दस्सी दिंदी जे इस ते तुहाकी कोई मदद मिलदी। तुस समझे करदे ओ ना कि एह् केह् आखे करदे हन? तुंʼदे जीवन दे जो बी हालात होन, ओह् बदली जाने जे तुस उन्हां पर प्रभु दा वचन बोलना शुरू करगे। कन्नै बंद करगे इतवारे की कोई खरी गल्ल करना, सोमवारे की कोई बेवकूफी आह्ली, मंगले की होर बेवकूफी आह्ली, तां बुधे की उस तों बी बदतर गल्ल करना, कन्नै गुरुवारे की कुसी सोगी खाना खाने वक्त इस ते बी बुरी गल्ल करी के उन्हां की अपने ने मलाना। जे धरती दे दो माह्नू सैह्मत होंगे, तां इन्हां हड्डियां पर भविष्यवाणी करा। मैं नी जानदी कि अपने जीवन दे किन्ने म्हीने मैं बिताए सवेरे प्रार्थना करदे होए, अपनी गड्डी चलांदे होए, होटलां दे कमरेआं च, हफ्ते दर हफ्ते, साल दर साल, फिरी होर बोलदे होए प्रभु दा वचन। मैं मसीह ने सब कुछ करी सकनी आं। ओह् मेकी शक्ति दिंदे हन। मैं तुहाकी माफ करी दिंगी। प्रभु कृपा करंग तुहाकी माफ करने आस्तै। मैं नी रैह्ंगी गुस्से च। मैं सदा संतोष करंग। मैं अपने जीवन पर प्रभु दा वचन आखो कन्नै ओह्दे बारे बोलना बंद करां जो तुस सोचदे कन्नै मसूस करदे ओ। तुस एह् तय करी लो कि अगले साल जरूर औंगे, किʼयां कि अगले साल मैं इक कताब लिखने जाया करदी, जेह्दा नांऽ ऐ, कन्नै ओह् छपनी ऐ अगले साल, कन्नै ओह्दा नांऽ ऐ फीलिंग्स। साकी एह् जानना ऐ कि होर सारियां चीजां तों ज्यादा भावनाएं साकी काबू करदियां हन। मैं मसूस करदी आं, करदी आं, करदी आं, करदी आं, मैं मसूस करदी आं, मैं मसूस करदी आं, मैं सोचना। तां बी अस नी जानदे कि असां दे जीवन बुरे हाल च किʼयां हन। भजन संहिता 103 कन्नै 20 साकी सिर्फ एह् सखाना कि यहोवा दे दूतो, जे तुस बड़े बहादुर ओ, उंʼदे वचनां मनगे, उंʼदी पूजा करदे ओ, उसी कन्नै प्रेम करदे ओ, धन्न कहो। इस तों समझे कि सुर्गदूत, असां की जीवन च मदद करने आस्तै सुर्गदूत हुंदे हन। किन्ने मनदे हन कि सुर्गदूत हन जीवन च मदद आस्तै? साकी इʼदे बारे थोड़ा होर सोचना चाहिदा ऐ। राती दी गल्ल ऐ, जिल्ले मैं उत्थी बैठी थी, मैं 1 मिनट अपनी अक्खां बंद करी के सोचेआ, जिल्ले मैं उस मंचे पर जांगी, मेरे कन्नै सुर्गदूत बी जंगे। असां की इʼदे बारे किश विचार करना चाहिदा ऐ। मेकी फोनिक्स दी सभा दा इक बंदा मिलेआ, जो आया था, अविश्वासी था, जो अपनी लाड़ी सोगी आया था, ओह्दी सालगिरह पर इक सौगात सांई। पूजा दे टाइम प्रभु ने उंदी आत्मिक अक्खां खोली तियां। उसी समझ निं आया कि ओह् एह् केह् करदा ऐ। ओह् रोना लग्गा। उदी लाड़िया ते पुच्छेआ, "केह् होया तुआकी? तुसां एहो जेहे माह्नू निं थे जेह्ड़े रोंदे रैह्न।" उस आखेआ, "तू दिक्खेआ निं, तू दिक्खेआ निं, तू दिक्खेआ निं?" लाड़िया पुच्छेआ, "क्या?" जिल्ले जायस इत्थों आई थी कन्नै पूजा वेले इक पासे खड़ोती दी, तां उंदे कन्नै सफेद कपड़ें आह्ले लोकी बी आए थे। मेकी लग्गेआ एह् भजन मंडली आह्ले हन, पर जिल्ले ओह् प्रचार आस्तै उप्पर गेई, तां तिन्न जो बड़े थे कन्नै गए, कन्नै इक घेरा बनाई लिया तिनां उंदे आले दुआले। जिल्ले जायस ने पैहली बारी गल्ल करने आस्तै मूंह खोलेआ, तां ओह् तलवारां कड्ढी के खड़ोई गए। मैं नहीं दिक्खेआ, उन्हां दिक्खेआ, कन्नै उंदा बचाव होई गया। सुर्गदूत हुंदे हन, पर ध्यान दो इस वचने पर, ओह् प्रभु दे बोल सुनदे हन, कन्नै पूजा भी करदे हन। तुस शायद समझदे नहीं, प्रभु दे बोल। जे मैं आखां, मैं जो भी कम्म करनी आं, गलत हुंदा ऐ, मेरे कन्नै कदी भी खरा नहीं हुंदा ऐ। मेकी यकीन ऐ कि एह् सुनी के दूतां दा जो हाल हुंदा ऐ, बहुत इच्छा ऐ कि तुस असां गी किज करने आस्तै देन। मेकी नहीं पता कि दूत सोने हन कि नहीं, पर केह् तुस अपने दूतां की किज करने की दिंदे हो? कि ओह् भी खाली बेही के बिल्कुल ही बोर होई जंदे हन उत्थी बेही के? पर जो मैं आखां, मैं जिस कम्मे च हत्थ पां, ओह् फलदा फुलदा ऐ। एह् सुनी के उट्ठी के आख सकदे हन, "चलो किज कम्म करिए।" वू! तुस अपने हालातां दा बखान बंद करके ओह् बोलना बंद करगे जो तुस सोचदे हन, जे ओह् तुस मसूस करदे ओ, जे जीवन च हर कुसै ने तुआकी आख्या है, जो दुनिया आखदी ऐ, जो तुआड़े दोस्त आखदे ने, कन्नै ओह् आखना शुरू करो जो प्रभु आखदे हन। मैं तुआकी दसनी आं, मेकी पूरे मनै ने इस पर यकीन ऐ, प्रभु दा वचन इक हथियार ऐ। 2 कुरिन्थियां 10 च लिखेआ ऐ कि साढ़ी लड़ाई दे हथियार शरीरिक नेईं, बल्कि एह् प्रभु दे सामर्थी हन, गढ़ां दी ढाई सकने हन। अस इक लड़ाई च हन, असां कोलू हथियार हन, असां दे कई गढ़ हन। प्रभु साकी जो हथियार दिंदे हन, ओह् इन्हां गढ़ां की ढाई दिंदे हन। जो हथियार साकी दिंदे हन, ओह् ऐ आत्मा दी तलवार, कन्नै साढ़े मुंहै ते निकलने आह्ला परमेश्वर दा वचन। शायद कल डॉक्टर कॉलिन लीफ साकी दसगी, जिल्ले अस खरी गल्ल करिए तां केह् हुंदा ऐ। मेरा मतलब ऐ, वैज्ञानिक तौर ते केह् हुंदा ऐ साढ़े अंदर। जिल्ले अस पुट्ठियां गल्लां करदे हन, उंʼदे मकाबले जिल्ले अस सिद्धियां गल्लां करदे हन। जे प्रभु असां की वचनें पर यकीन होए, तां प्रभु दा वचन बोलना शुरू करना चाहिदा ऐ। मैं हर रोज प्रार्थना वेले आखनी आं, "मैं ठीक खावां, मैं चंगी लग्गां, कन्नै मसूस करां। मेरा भार उन्ना रहे जिन्ना प्रभु ने मेरे आस्तै इच्छा है।" मैं कई सालां ते करदी आं, करी जा रही आं, करी जा रही आं, करी जा रही आं, करी जा रही आं। केह् आखदे हन तुस? मेकी सैह्न निं हुंदा जिʼयां मैं लभदी आं। मैं मोटी आं, मैं बुरा लगदा ऐ मेकी। तुस मेरी गल्लां कुछ सुनी के हैरान होई जांग। पर इक गल्ल आखां जो बिल्कुल सच ऐ, मैं जाननी आं कि मैं प्रभु दी कृपा करके इत्थै आं। लोकी अक्सर मेरे की पुछदे हन, "तुस अपनी कामयाबी दा सेहरा कुसी बनगो?" मैं इसदा जवाब देने दी कोशिश च दुखी होई जंदी आं, किʼयां कि बेशक एह् प्रभु दी कृपा ऐ, पर अस जानदे आं कि अस एहो जेहे कम्म करी सकने आं जो प्रभु दी असां दे जीवन आस्तै योजना च रुकावट पांदे हन। किʼयां कि किज ऐसे कम्म भी करी सकदे जो प्रभु दी असां दे जीवन च योजना च सहयोग दिंदे हन। जिल्ले अज्ज सवेरे जॉन मैक्सवेल ने आख्या कि हर बंदे दी इक नियति हुंदी है, कन्नै हरेक जो प्रभु दा बुलावा होंदा है, अपने जीवन च कोई ना कोई महान कम्म करन दा। एह् होई सकदा ऐ कि दुनिया दे सब ते महान माता-पिता बनना जां महान बपारी बनना, पर उन्हां आख्या, "बड़े घट्ट लोक ही अपनी पूरी काबिलियत की फलने दिंदे हन।" मेकी एह् सब तों अफसोसे दी गल्ल लगदी है, इस दुनिया च किन्ने घट्ट बंदे बाइबल पढ़दे हन। मैं तां के बोलना चाहंगी कि अज्ज दी शिक्षा दी इक कापी लै जावो कन्नै हफ्ते च घट्ट तो घट्ट इक बारी सुनो। जिल्ले तक तुस मेरे ते मूंह दे बारे सुनगे, इन्ना परेशान निं हुंदे कि होर सैह्न निं करी सकदे। फिर तुस उसी रक्खी देओ, इक म्हीने तक उसी ना सुनो। फिर उसी बाहर कड्ढी के दोबारा सुनो, किʼयां कि जे अस एह् निं समझगे, तां एह् मुमकिन नेईं ऐ कि अस प्रभु दी पूरी योजना पाई लैंगे अपने जीवन आस्तै। असां दे सुर्गदूत निं सुनदे असां दी बुराई कन्नै पुट्ठियां गल्लां। ओह् सुनदे हन सिर्फ प्रभु दा वचन, उसी गानेआं च सुनदे, मनदे, पढ़दे कन्नै प्रार्थना करदे। असां गी प्रेम करना चाहिदा ऐ प्रभु दे वचनें ने। कि तुस अपने दूतां गी किज कम्म दे करदे ओ? कुछ वचनां पर विचार करना चाहिदा ऐ। इंदे पर इक नजर पाइए, मेकी अज्ज बहुत किज करना ऐ। नीति वचन 10:14। ज्ञानी लोक ज्ञानी गी मनै च रक्खी छड़दे हन, पर मूर्ख दे बोलने ते विनाश हुंदा ऐ। नीति वचन 13:3। जेह्ड़ा अपने मूंह् बन्नी लैंदा ऐ, अपनी जिंद बचाई लैंदा ऐ, कन्नै जेह्ड़ा नेईं करदा, ओह् निराश हुंदा ऐ। नीति वचन 18:6-7। गल्ल बधाने ते मूर्ख मुकदमा लड़दा ऐ, कन्नै अपने गी मार खाने लायक बनांदा ऐ। मूर्खे दा विनाश उंʼदी गल्लां तों हुंदा ऐ, कन्नै उंʼदे बोल उंʼदे लेई फांसी दे फंदे बनी जंदे हन। नीति वचन 21:23। जो अपने गी मूंहें गी वशे च रखदे हन, ओह् अपने गी मुसीबतां तों बचाई लैंदे हन। दिक्खां, जे तालियां बजानियां तुआकी, तां पूरे मनै ने बजाओ, इʼयां बेमनै ने नेईं। में सुनदी आं, जिदू ते में शिक्षा दे प्रचारे दा फैसला कीता, में ध्यानै ने सुनेआ, कन्नै लिस्ट बनानी शुरू कीती किश बेवकूफी गल्लां दी। लोकी बोलदे हन जिʼयां कि एह् गल्लां, में इस ते तंग होई गेई दी आं, में उस ते तंग होई दी आं, कन्नै सारेआं ते तंग होई गेदी आं। में इस बात ते परेशान आं, तुआढ़े तों तंग आई गेदी आं, ट्रैफिक तों तंग आई गेदी आं, अपनी नौकरी तों तंग आई गेदी आं, घरै दी सफाई करी के तंग आई गेदी आं, तंग होई गेदी आं, परेशान होई गेदी आं, थक्की हारी गेदी आं ते इस तों तंग होई गेदी आं, हारी बी गेई आं, थक्की बी गेई आं। तुस मेरा दमाग खराब कीते दा ऐ, मिकी पागल बनाई दा ऐ, मेरे बच्चे मिकी पागल करी दिंदे ने, मेरी सस्सू मिकी पागल करी छड़ेआ ऐ, मेरे पड़ोसी ने बी मिकी पागल करी छड़ेआ ऐ, मिकी लगदा ऐ में पागल होई जांग। प्रभु, मिगी नहीं पता ऐ मेरे जीवन दा एह् हाल कजो ऐ। में एह्दे बारे प्रभु पर यकीन करगी। मिगी इस घर तों नफरत ऐ। राशने दी दुकाना पर जान तों नफरत ऐ, अपने शरीर तों नफरत ऐ, अपनी नौकरी तों नफरत ऐ, घाह् कट्टन तों नफरत ऐ। इस लेई मैं हुन हर चीज तों दुखी आं, तां उस तों नफरत करनी आं। ठीक ऐ प्रभु, तुआकी मेरी मदद करनी पौंग। मैं हाले बी इत्थै ई आं। इन्ने मिगी मारी छड़ना ऐ, तू मिगी मारी छड़ना ऐ। एह् बेवकूफी आह्ली गल्ल सुनो, एह् हसाई हसाई के मारंग। सच आखदी आं, मैं इन्ना हस्सी कि मेरी जान निकली गेई। मेरी गल्ल दा जवाब दो, जे तुस 20, 40, 50 जां असां च केइयां ने 60 सालां बताइयां हन एहो जियां गल्लां करके, क्या तुसी जानदे ओ कि तुआड़े जीवन च इन्नियां मुसीबतां क्यों हन? थकना, मरना, नफरत करना, कन्नै पागल होना। मदद करो यीशु। धन्नवाद। धन्नवाद प्रभु। हासे बारे जानदे ओ तुस? जिल्लै में ठाके मारी के हसदी आं, मेरे की मसूस हुंदी ऐ ताजगी। इʼयां लगदा ऐ जिʼयां ताजी हवा मेरे अंदर भरी गेई होए, मेरे की कोई ताकत मिलदी ऐ। पर एह् मिगी कोई निं आखदा कि में इन्ना हस्सेआ कि मेरे अंदर शक्ति भरी गेई ऐ, कन्नै बहुत ही खरा मसूस होया करदा ऐ। बल्कि अस एह् आखदे आं कि मिगी इन्ना हासा आया कि मेरी जान निकली गेई। साकी इन्नी रुचि कजो हुंदी ऐ पुट्ठियां गल्लां च? केह् होंग जे अस बड़े दुखी हो जांग अपनी बोली ते? अस आखदे आं, "मैं थक्की हारी गेआ।" प्रभु ते पुच्छेआ कि मैं कजो थक्की हारी गेआ? कीʼयां कि तुस हफ्ते च 500 बारी एह् शब्द बोलदे ओ। प्रभु चांह्दे आ कि अस ओह्दे बंदे बनिए, ओह् साढ़ा मूंह् इस्तेमाल करना चांह्दे हन, पर शतान बी एहो ही चांह्दा ऐ। साकी एह् फैसला करना ऐ कि साकी प्रभु वास्तै कम्म करना ऐ जां शताने वास्तै। तुस हर देर अपने बारे सोचदे ओ, मनदे ओ, अपने बारे किʼयां गल्ल करदे। अपने बारे ओह् बोलना शुरू करो जो प्रभु सखांदा ऐ। ऐसा करन तों तुसां दे जीवन च बड़े बदलाव होन। तुआकी शायद पता बी नहीं कि तुस जॉयस मायर मिनिस्ट्रीज वास्ते किन्ने खास हो। तुआडी कदर करदे आं, सोगी अपने दोस्तां कन्नै भागीदारां दा शुक्रिया बी करदे, जिन्हां करके दुनिया च सब करना मुमकिन होई सकेआ। अस मिली के भुक्खेआं जो खवांदे, गरीबां जो कपड़े दिंदे, कन्नै देशां जो भली खबरां देआ दे। कृपा करी के अज्ज ही jmmindia.org पर साकी संपर्क करा। प्रार्थना दे निवेदन वास्ते, जॉयस दी सभावां दा टाइम टेबल देखने आस्ते, कन्नै भागीदार बनने आस्ते, जो अस सारी दुनिया च मसीह दा प्यार बंडदे हां। हुणे दिक्खे प्रोग्राम दे प्रायोजक हन जॉयस मायर मिनिस्ट्री दे मित्र ते भागीदार।